Dai, oh, cumu sì, cumu sì? Allora, hai manghjatu bè, sì, vè? Sì, è tù? Ma ùn hè chì tù hai fattu certi cosi. Sò ingrassatu, eh? Sò ingrassatu, ma ùn ci hè tantu di pulanti in paese, ostia. Allora, è tù cumu hè a salute, và bè? Bè. Eh? Bè, bè. Bon, mi trovi bè, sò sempre in campu, eh? Bè, bè. Bon, è ti vecu bè, cusì ti vecu megliu, eh? Adesso scambiate spicci. Allez, à prestu, figlioli, eh? Boni festi, eh? Bonjour. Allez. Bonjour. Un bellu cappellu, mì, eh? Hè bellu u ghjaddu, mì. Cucuricù! Cumu faci u ghjaddu? Cumu faci? Cumu faci? Cucuricù! Chì ci hai da dì? Dai, oh, dai, oh, dai, oh. Oui, oui, mais... Ah bon? Bonjour. Bonghjornu. Bonghjornu, bonghjornu. Site bè? Iè. Cumu andate? Iè, và bè. Tuttu và bè. Allez. Bè, ma... Mais cette année, vous faites quoi ? L'animation. Cumu andate? Il s'est jamais éclaté autant, hein. Ah oui, oui, merci. È ti dà, ùn si pò mancu più manghjà, ora chì veni à manghjà. Manghjeti bè, manghjeti bè. Ah, scusate, scusate, abbasta, abbasta. Scusate, ancu sta una patata. Fatemi passà da custà, eh, fatemi da custà. À prestu, allez, bon appétit. Un passaghju da custà. Cumu state, dì, Caio? Cumu facciu, Ghjuvanottu? Sò timida quì. Caio, cumu sò timida quì? Ùn ci hè mancu più rispettu pà i paesi. Piacè. U citru chì tù sì pigliatu, l'hai micca pagatu? Nò. Scappa! Scappa!